Hello, ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Morning Teer channel-ona. Da·o attamo niprangna sakantinan attamnam, pringo niprangna sakantinan good morning. Anga na·simangna morning-o kal·na gita gutirangko on·angtaina. Da·ororode na·simang ulta bulta dake kal·genchim ong·ode, morning-o namen namenga morning-o kal·na gita ne. Sonibal salo morning-o kal·na gita na·simang on·angen. 27 tarikna mo, 27 tarik, ja 6, 2026. 26 tarikni first round-ara 62-ko kal·aha. First round-o aro SR-ode 67-ko kal·aha mo. 67-ko kal·aha, 6 house-nikon FR aro SR-o kal·enga. Uni gimin badiako house aro ending-o FR-o kal·enga, uningkon ge·sade ra·chape kal·enga morning-ode ne. Anga na·simangna normal-o kal·na gita direct number-na 26-ko na·simangna on·achim. 26-ko on·engon anga na·simangko aganachim, jekon anga gutirangko on·engachim, na·simang ulta bulta dake na·simang kal·bo ne mingna. Da·ode ulta re·bajok mo. Ulta re·bajok, jemangan ulta ka·e kal·achim, na·simang man·engen aro comment-oba na·simang aganatbo. Ulta ka·e kal·a ong·ode success ong·a mo. Sonibal salnaba target-rangde namenga morning-o kal·na gita. Anga na·simangna hit number aro direct number-ko on·angtaina, uni gimin na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·ode plus ka·e mingna kal·genchim ong·oba chance nama ne, aro game kotoniba uan target. Da·ode FR-oara 62 mo. Iako plus ka·genchim ong·ode house line-o 8 ga·akenga ne. 8, indake mingna. Da·ode SR-niko plus ka·genchim ong·ode 6 aro 7-ara 13. 3-ko ra·bo, ong·ja ong·ode 1-ko ra·bo. 83, 81, namen target ne. House ra·nako ong·ode single house na·simang kal·bo, 8 house-ko ne. 8 house-ko na·simang morning-na kal·e nibo. Game kotoniba chance nama. De, anga na·simangna house aro ending-ko on·atna morning-o kal·na gita. Skanggipa, anga na·simangna house-ko ra·baha, morning-o na·simang kal·bo. House-ara ong·jok 1 aro 0. Ending-ara 7 ending aro 2 ending. Ia house aro ending-oniko na·simang gutirangko ulta bulta dake tarie mingna kal·bo morning-na. 27, 72 kal·bo, 01, 10, 17, 71, 12, 21, 07, 70, 02, 20. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Normal-o kal·bo gutirangko tarie mingna. De, da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko na·simangna ra·baha. Na·simang direct number-niko kal·taibo ulta bulta dake, mingbri gutiko anga na·simangna on·atna. 38, 81, 93, ulta ka·e on·atenga, 39. Minggnikosan na·simang ulta ka·e kal·aibojok ne. Mingsakode anga ulta ka·e on·atenga, 93, 39, iako na·simang ulta bulta dake kal·bo. Normal-o kal·bo bang·a bang·gija 20, 30 dake aro kal·engon ulta ka·e na·simang kal·bo ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna hit number-ko on·atna, hit number-kode minggittam gutiko anga na·simangna on·atgen. Hit number-na minggittam gutiko na·simangna on·atna. 10, 52 aro 82. Minggittam guti ne. Chance namenga, iarangoniko na·simang hit ka·e kal·bo morning-na ne. De, screenshot ka·e ra·bo aro kal·engon ulta bulta dake kal·bo. Da·ode anga na·simangna game kotoniko tarie mingna on·angna. First round-oara 62-ba mo, 62. 6 house, 2 ending. 6 nokko kal·genchim ong·ode bang·a salon 8 nokko kal·ronga ne. Indake mingna ending-ara 2 ending-ko kal·genchim ong·ode 4 ending aro 5 ending-ko kal·ronga. 84, 85 na·simang ra·bo. House ra·nako ong·ode single house, ending ra·nako ong·ode ge·gni ending ne. De, iarangko na·simang morning-o kal·bo aro kal·engon ulta bulta dake na·simang kal·e nina gita man·gen.